Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеиқәшара». 22 шықәса ахыҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира. Аԥсуа жәлар 413 мши ҵхи ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҿагылан. Аԥсадгьыл ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа. Зыԥсадгьыл изы уаажәлари рзы зхы иамеигӡаз рыхьӡ кашәара ақәым. Ихьӡырҳәагоу аветеранцәа ракәзар, аҭынч ԥсҭазаара аангьы иҿырԥшыгоуп, зхьыԥшымра рыхьчаз аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара рџьабаа адырҵоит. Аиааира амшныҳәа азгәаҭара иазку агәырӷьаратә уснагӡатәқәа хацыркхеит асааҭ 11 рзы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аҟәа араион аҿы иазгәаҭоу ауснагӡатәқәа хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Аиааира аагара зхы ақәызҵаз, иахьа иҳалагылам Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаладыршәарц азы арахь иааит аҳәынҭқарра анапхгара реиԥш ауаажәларреи ашкол хәыҷқәеи. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылан ихырхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара Ахантәаҩы Валери Бганба, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Артур Амқәаб, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ақалақь ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа. Умҵәыжәҩақәа еиҵых, Аԥсынтәыла, уи иацәшеишеиуаз хара, адунеи лаша ажәларқәа урыла, унеила имырҩашьа ухаҿра. Шәнеибаци ахәрашәеи рыла уҵеицәа уӡрыжәуан уара, унеиуан шьанҵа шьаҿала, ашьанҵамҩа иану Аԥсынра. Агәаҟраҿ унхар амца мырцәа, уџьынџьаҿ уа ужәлар ӷьацоит, Нарҭ рыдгьыл ашьауардын ҵеицәа, уажәытә бираҟ рыма ԥхьа ицоит. Ухьышьҭрақәа урылагәыблола, ҳаҩнуҵҟа ԥсуаҵас ҳаԥсаны, уашәахә аԥҵо ҳаилагыла, унеила, уҳаблагәа, Аԥсны. Ушәаԥшь рзыԥхоз Аԥсынтәыла, мшын нырцә иагаз хараны, аҳаҳаи, аҳаҳаи, Аԥсынтәыла, аҳаҳаи, ԥхьацароуп Аԥсынра. Аԥсны аҭоурых аҟны сентиабр 30, Аԥсны аиааира нагаз амш, наунагӡа хашҭра зқәым акәны иаанхоит. Ари амш аҽны ҩаԥхьа ҳаиҭарзыхынҳәуеит 22 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа. Сентиабр 30, 1993 шықәса, аиааира, ҳәаак змам агәырӷьара, алаӷырӡ, иара убасгьы аиааира амш иахьымӡаз ирызку ахьаа. Ҳа ҳзыҳәан ныҳәоуп, аха ҳалаӷырӡгьы хыжжылоит, иахьа иҳавагылаӡам ҳашьцәа зхы ақәызҵаз. Абри апраздник дуӡӡа иахьа ҳаԥылоит, аха ҳгәы иҭахәхәа иҭоуп. Ари амш азыҳәан ҳара Ингыр ҳаԥылеит. Уантәи ҳгьежьны Очамчыра ҳнеит, агәырӷьара дуӡӡа аан. Сара уи аиҵкьыс агәырӷьара дуӡӡа макьана сыԥсҭазаара ааны исымбаӡац. Иахьа ныҳәоуп, зегьы рзыҳәан иныҳәоуп. Аԥсацәа зҭаху иахьынаӡааӡо адныҳәаларақәа ҳзаарышьҭуеит, ҳаргьы ҭелла ҳаибаныҳәоит. Ари амш игәырӷьара мшуп, Аԥсны ахақәиҭра аниоуз амшоуп, аиааира анаҳгаз, Аԥсны жәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Уаҳа еибашьра ҟамло, аԥсҭазаара бзиа ҟалеит, аҭынчра бзиа ҟалеит ҳәа, ҳаԥсадгьыл ҳақәгәырӷьо, иқәынхо зегьы аԥсҭазаара бзиа ирыманы Анцәа иҟаиҵааит. Џьгьардантәи Очамчыраҟа ҳцеит, Аԥсны ахы иақәиҭхеит, ҳар уахь амҩаду ала Егрыҟа рхы рханы ицоит, шәара, нас, атыл аусуцәа ҳакәын ҳәа, арас иҭаху агоспиталь Очамчыраҟа шәиасроуп рҳәан, ҳмаругақәа зегьы аашьҭыхны, ҳперсонал зегьы-зегьы ҳаицны Очамчыраҟа ҳцеит. Иахьатәи амш Аԥсынтәыла ҳаԥсуа жәлар, ари аибашьра дуӡӡа зхызгаз аӡәы игәалаҟазара даҽакала ҟалашьа амаӡам, зегьы ргәы шьҭыхны ари амш еигәырӷьо иаԥылеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аибашьра цонаҵы зегьы ззыԥшыз иахьатәи амш, аиааира амш акәын. Ари нагӡара ақәзааит, ахақәиҭра нагӡара ақәзааит, иҳазҭахақәаз ҳхамышҭааит. Ара иқәынхо Аԥсны, арҭ аныҟам, ҳара Ҭырқәтәыла иҟоу ҳаргьы ҳаҟаӡам. Уи азы ишәыдысныҳәалоит, асалам дуӡӡақәа рзааҳгеит. Салам ҳазрышьҭа ҳауаажәлар. Иара абраҟа Ахьӡ-аԥша апарк азааигәара имҩаԥысит аныҳәатә парад, Аԥсны арбџьармчқәа рхаҭарнакцәа ииасит шьаҿа еиқәшәала. Победы в Отечественной войне народа Абхазии. Товарищи! Поздравляю вас с Днём Победы! Ура! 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 Личный состав Сухумского гарнизона для торжественного прохождения в честь Дня Победы и Независимости построен. Министр обороны генерал армии Кишмария. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, иахьа иазгәаҳҭо ҳаԥсадгьыл Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи рымш иааннакылоит аҭыԥ ҷыда абиԥарақәа ршьала иҩу ҳҭоурых аҿы. Ари ахақәиҭра алыршахеит ақырҭуа агрессиа аҿаԥхьа зшьамхы амырсыз Аԥсны аҵеицәа нагақәа рымчала. Ҳажәлар раԥхьагылаҩ ду, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба инапхгарала, зықьҩыла Аԥсны ахьчаҩцәа гәымшәақәа иаадырԥшыз афырхаҵара иабзоураны, иахьа ҳтәыла ануп аизҳазыӷьара амҩа. Адунеи аҿы лабҿаба ирбоит ҳара ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари хьаҵра шрықәым шәышықәсала еиқәырханы иааргоз асуверенитет ахьчара аус аҿы. Ирызҳауеит, еиҵагылауеит Аԥсны абираҟ иҵегь иҳаразкша, аԥсуа аибашьцәа рытрадициақәа змырӡша, аҟыбаҩ бзиа змоу аҿар. Ҳаԥсадгьыл алахьынҵа ашәарҭа бааԥс ианҭагылаз амшқәа рзын еицырдыруа Ашьхарыуаа рконфедерациа аԥхьарала ҳара иҳадгылан еибашьуан шәҩыла Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа, аҳәаанырцәтәи арахь иааз ҳџьынџьуаа, Урыстәыла иахаҭарнаку аибашьцәа жәпаҩыла. Гәык-ԥсык ала срыдныҳәаларц сҭахуп Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә аибашьра аветеранцәа, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ранацәа, рабацәа, иахьа Аԥсны арратә мчхара зырӷәӷәо ҳаибашьцәа. Шәышықәсала Аԥсны иахашәыршәырлааит иԥшьоу аиааира абираҟ! Аԥсны актәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба анышә дахьамадоу Алада Ешыраҟа шьыжьнаҵы хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра неиуан. Аԥсны аиааира азаагаразы зхи зыԥси ирмеигӡаз, Аԥсны ахақәиҭра зыԥсҭазаара зегьы ҵакыс иаиуз ажәлар рԥыза, актәи ахада иҳаҭгәын аҿаԥхьа ихырхәон, ишьҭарҵон ашәҭқәа. Аиааира иациуеит дужәуа, Аԥсны ахақәиҭра зиҭахаз, диц, деиҭеиуеит афырхаҵа. Агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Аиааира иациуеит дужәуа, Аԥсны ахақәиҭра зиҭахаз, диц, деиҭеиуеит афырхаҵа. Агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Ишәа, ахәрашәа азын ахәрашәа. Уи аҟынӡа снеины. Аиааира амшныҳәа агәырӷьара аԥсуа жәлар ирыцеиҩыршарц азы арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааны иҟоуп аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟынтә аделегациақәа. Урҭ иазгәарҭоит еибашьрала, хымшаҭарала аиааира алзыршаз ажәлар аҽхәаԥхьыӡ еснагь ишрыгымзаауа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьыжь инаркны Аԥсуа телехәаԥшра иааиԥмырҟьаӡакәа ишиашоу аефир ахь иҭыҵуан. Аефир амҩаԥгаҩ Есма Џьакырԥҳа аамҭа-аамҭала еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус зуаз ҳкорреспондентцәа лыҽрымалдон. Аҳҭнықалақь аҿы агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥысшьа ишиашоу ицо аефир ала иҳаилыркаауан Асҭанда Кьыҵԥҳа. Ҳазыхынҳәып уи анҵамҭа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәыдысныҳәалоит Аиааира амш гәырӷьахә. 22 шықәса раԥхьа инаӡеит ҳажәлар акыр шықәса изызгәышьуаз ргәыхәтәы, иззықәԥоз рхықәкы. Аԥсны иахьа иамоуп ахьыԥшымреи ахақәиҭреи. Уи зыбзоуроу зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз роуп, шьала икәабаны иаҳзаазгаз ахақәиҭра. Уи зыбзоуроу аибашьра аветеранцәа шәоуп. Уи зыбзоуроу урҭ зааӡаз анацәа шәоуп. Ишәыдысныҳәалоит еиҭахгьы ари амш гәырӷьахә. Иҭахаз ргәаладыршәарц иахьа аҳҭнықалақь агәҭа ишьҭоу Ахьӡ-аԥша апарк ахьы иааит зықьҩыла ауаа. Ара иҟан аибашьра аветеранцәа, анацәа, атәыла аиҳабыра, асасцәа, Ҭырқәтәылатәи ҳашьцәа, Нхыҵ Кавказынтәи иааз ҳашьцәа, Урыстәылатәи асасцәа. Ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵара ацеремониа анаҩсан еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи дазааҭгылеит ари амш иамоу аҵакы атәыла алахьынҵазы, зегьы ирыдиныҳәалеит. Иара убас минуҭктәи ҿымҭрала иҭахаз ргәаладыршәеит. Рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 2000-ҩык инареиҳаны. Уажәы имҩаԥысуеит апарад. Апарад иалахәуп Аԥсны Аҟәатәи агарнизон архәҭақәа, иара убас Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаратә усбарҭа аруаа. Абри оуп иааркьаҿны исҳәарц исҭахыз, Есма. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, еиҭахгьы ишәыдысныҳәалоит Аиааира амш. Нагӡара ақәзааит Аԥсынра, Аԥсынра аԥсуа еснагь даԥшәымазааит. Аҳҭнықалақь аҿы аныҳәа азгәазҭоз ҳауаажәлар ргәалаҟазаара аныԥшуеит ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа иҳадылгало анҵамҭа. Аҳҭнықалақь аҿы зегьы аныҳәатә гәалаҟазаара рымоуп. Амш шәшьугьы хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра Аиааира ду амшныҳәа иазку аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит. Аныҳәа афырхацәа хада аветеранцәа, урҭ иахьатәи амш ирзацуп алаӷырӡ. Иагьа аамҭа царгьы, аибашьра мшы еиқәаҵәақәа хашҭра рықәым. Дара роуп иахьатәи аҭынч ԥсҭазаара зыбзоуроу. Иҭабуп аиааиразы. Сара Черкесск иҭыҵыз соуп, Ашба Роберт, ашәасроуп, абри ҳшәыдныҳәалараны сҳаит. Аԥсны ахақәиҭра аузшьҭара 22 шықәса ҵуеит, гәаԥхараны, ԥшӡараны, ргәы изҭаз, изеибашьра, изеикәшаз, изегьы ԥшӡала иадгыланы Анцәа иҟаиҵааит. Иҭахаз рыԥсаҭа бзиахааит. Ҳара Ҭырқәтәылантә ҳааит, ҳахьааиз Ҳаԥсны адгьыл, ҳаигәырӷьуа, ҳгәы хтуа, шәаргьы ҳахьынаԥшуа, Аԥсны адгьыл шәгәадны, шәхадны, шәхақәҵаны иахьынӡаажәгаз аҟынтә, Анцәа ишәаҭәеишьааит, иҳаҭәеишьааит. Аиааира амш ара иҭахаз ахәыҷқәа Анцәа ибзианы иҟаиҵеит иахьцаз. Урҭ мшала ара ҳаҟоуп. Урҭгьы ара иахагылоугьы шәызегьы ҳгәанала бзиа шәаҳбан, уи азыҳәан абра ҳаҟоуп. Шәбаирам агәырӷьарала, абзиарала, уи нахысгьы ас ицауа иҟаиҵааит. Ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсны ажәлар зегьы ари иахьа Аиааира амш ду, ирзеиӷьасшьоит аҭынчра, агәабзиара. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсназы зхы ақәызҵаз, Аиааира амш ирыдысныҳәалар. Аибашьра афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа иахьа аныҳәа иалагӡаны ажәлар идҳарбар ҳҭахын. Еиҿызкааз аҿар политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ҳауп. Хықәкысгьы ҳамоу иахьатәи аҿар, уаҵәтәи ҳԥеиԥш игылоу, идҳарбарц, ирдырырц ҳфырхацәа дзусҭақәаз. Гәырӷьароуп иахьа ҳҭаацәагьы ҳаргьы ҳахьдәылҵыз, иаҳбаз асахьаҭыхымҭақәа издырқәазгьы рацәоуп. Абра ҳақьым Инверовна Ашәба даара дуаҩ бзиоуп, дҳақьым бзиоуп. Уажәоуп ианыздыра Аԥсны аибашьрааны убра дшыҟаз. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар рыдиныҳәалеит Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа. Уи аҟны хәҭакахьала иазгәаҭоуп: «Аамҭа маҷымкәа ицахьеит Егры аӡиас аҿы иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа ҳаибашьцәа ихадыргылеижьҭеи аиааира абираҟ. Ҳара ҳагәқәа ҭгәырӷьаауеит, ҳагьазгәдууп ҳажәлар ирымаз агәҭакы хада ахьынаӡаз азы. Ҳажәлар егьа аамҭа хьанҭеи мыҟәмабареи рхыргазаргьы, ҳара насыԥ змоу биԥароуп ҳәа ҳхы иазаҳҳәар ҳалшоит. Избанзар, алшара ҳамоуп аԥсуаа шықәсы рацәала изызхьуаз ахатәы ҳәынҭқарра аргыларазы. Ари амш аҽны иҷыдоу ахьаа ацуп аибашьра адәаҟынтәи изыхнымҳәыз ҳҩызцәа афырхацәа ргәаларшәара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш Нхыҵ Кавкази Урыстәыла зегьы рҟынтәи хатәгәаԥхарала иааны иеибашьуаз, иара убас аҳәаанырцәтәи ҳдиаспора ахаҭарнакцәа. Хашҭра рықәымзааит афырхацәа хьӡырҳәагақәа. Аԥсны иқәынхо ажәлар рыхьӡала лымкаала схырхәар сҭахуп ачҳареи агәымшәареи аарԥшны ҳарбџьармчқәа агәышьҭыхра рызҭаз иҭахаз аибашьцәа ранацәа рҿаԥхьа. Ҷыдала иалыскаар сҭахуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Шәара шәфырхаҵара зеиӷьыҟам ҿырԥшуп изызҳауа абиԥара рзы. Шәара иахьагьы активла шәалахәуп ҳҳәынҭқарра аргылара, ишәымазааит агәабзиареи ашықәсынҵыра рацәеи. Ари амш азы ҷыдала даҳгәалаҳаршәоит Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба. Избанзар, уи дыҟан, дагьаанхоит ҳаиааира дасимволны. Уи ибаҩхатәреи имаз иналукааша аԥхьагыларатә ҟазшьақәеи алшара ҟарҵеит аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа хьанҭақәа рхыгареи аҳәынҭқарра аҿиаразы ашьаҭақәа рыԥҵареи рзы. Ҳара иахьа ҳанхоит аҭынчра амҩа иану, жәларбжьаратәи азхаҵара змоу аҳәынҭқарраҿы. Урыстәылатәи Афедерациеи ҳареи иҳабжьоуп аиҩызаратәи аусеицуратәи еизыҟазаашьа бзиақәа. Ари аус аҿы илагала дууп Сергеи Багаԥшь. Ҳара ҳазҿыԥшыша аԥышәа ҳамоуп ҳажәлар ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа рзаԥҵаразы. Амилаҭ зегь рыгәҭакы анагӡаразы хымԥада иаҭахуп ҳамчқәа зегьы реидҵара. Агәра згоит ҳауаажәлар аҿы абри азҵаара аганахьала агәаанагарақәа шеиқәшәо», ҳәа азгәаҭоуп аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит Ахьыԥшымра амш. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: ари аныҳәа аԥсуа жәлар рфырхаҵара, ргәымшәара ианыҳәоуп. Иахьа Аԥсны ари арыцхә хада иаԥылоит иахьыԥшым, иазхаҵоу тәыланы, зыжәлар рзы ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа алзыршарц иашьҭоу, жәларбжьаратәи аимадарақәа зырӷәӷәо, шьаҿа ӷәӷәала уаҵәтәи амш иазнеиуа ҳәынҭқарраны. Тибилов агәрагара ааирԥшит аиашьара жәларқәа традициала ирыбжьоу аизыҟазаашьа шьахәқәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахап ҳәа. Приднестровиатәи ареспублика ахада Евгени Шевчук Аиааира 22 шықәса ахыҵра идиныҳәалеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба. 22 шықәса ирылагӡаны ирацәоуп зхы иақәиҭу, ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра зыхьӡаз: ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра, аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәеи Аԥсни рыбжьара асоциал-гуманитартәи аекономикатәи еимадарақәа рырҭбаара. Ҳара ҳаигәырӷьоит ҳҩызцәа аԥсуаа реихьӡарақәа. Агәра ҳгоит ҳаԥхьаҟагьы ҳреспубликақәа рыбжьара аимадарақәа ишрыцҵахо, урҭ аиҩызареи аилибакаареи шьаҭас ишроуа, азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аиааира амш азгәарҭеит Аԥсны араионқәа рҿы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа араионқәа рҿы иҟарҵаз анҵамҭақәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы аԥсуаа раԥхьатәи риааира хацыркын Гагра араион ала 1992 шықәса октиабр мзазы. Анаҩс даҽа шықәсык ашьҭахь иган Аиааира ду. Иахьа ари аныҳәа азгәарҭоит Гаграа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иаԥныз Гагра араион арратә стратегиатә ҵакы рдыруан азоуп аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы ақырҭқәа изырмпыҵархалаз. Уи аҽны инаркны 413 мши ҵхи ицоз ахақәиҭратә еибашьраан Гаграа рарԥарцәеи рҭыԥҳацәеи агәымшәара аарԥшны аԥсадгьыл рыхьчон. Аӷа ихьацараан иҭахеит жәаҩыла Гаграа рҵеицәа. Дара ргәалашәара иазку, аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Гаграа рҵеицәа рбаҟаҿы аныҳәа аҽны ауаа рхыԥхьаӡара маҷҩымызт, аха зегь раасҭа азҿлымҳара змаз аибашьра аветеранцәа, ахақәиҭра ҳзаазгаз ракәын. Дара аныҳәахь имҩахыҵит рыхшареи рмоҭацәеи рыцны. Аибашьра еицырхыргеит хаҵеи ԥҳәыси Ҭемыр Гәлиеи Ларина Гәымбеи. Аиааира амш Аҟәа ҳҭнықалақь агәҭаҿы убра ҳаԥылт. Даара иудеиуп аибашьра алацәажәара. Ицәгьоуп, избан акәзар ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа ҭахеит. Аиааирагьы баша-маша ҳмоуӡеит. 3000-ҩык инареиҳаны аԥсуа ҵеицәа ҭахеит. Рыԥсаҭа бзиахааит. Зегьы рзеиԥш саргьы гәалашәара дуқәа сзадҳәалоуп. Ирыдысныҳәаларц сҭахуп Аԥсны жәлар, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ранацәа, рабацәа, рхәыҷқәа зегьы абри амш ныҳәа. Аибашьцәа рыԥсы аиқәырхараҿы акырӡа рылшеит зашьцәа ирывагылаз амедицинатә еиҳәшьцәа. Аԥсны жәлар, иқәынхо зегьы, иахьатәи амш ныҳәа шәыдысныҳәалоит. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиарақәа, аҭынчра, аиааиреи ахьыԥшымреи иҳамоу нагӡаны, пату ақәҵаны инаҳагӡо убас Анцәа иҟаиҵааит. 14 шықәса зхыҵуа иоума, 15 зхыҵуа иоума, 20 зхыҵуа иоума, ҳаҷкәынцәа иҳавагылаз, уи дара иҳагуп иахьа, даргьы ирҭахын ҳара ҳеиԥш иахьа абас игылазар, аха дунеихаан уи ҳара иаҳхашҭраны ҳааӡам. Аибашьраҿ ҳшыҟаз еиԥш, убри исҳәарц сҭахуп, ани деилыхны акәымкәа, ари далхны акәымкәа, ҳазегьы аибашьраан ҳшеидгылаз еиԥш зегь ҳнапы еикәыршаны ҳаидгылан Аԥсынра шьҭаҳхуа Анцәа иҟаиҵааит. Аибашьраан ахәра ӷәӷәа иоуит Гагратәи араионтә еизара аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Рудольф Алшәынба. Иахьатәи аныҳәа ҳара ҳзы Аԥсны аҭоурых аҟны еиҳау ныҳәа ыҟаӡам. Атәыла анапхгара рыхьӡала аветеранцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны афырхаҵа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Анапхгара ахьӡала, аминистрцәа реилазаара ахьӡала ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш, иахьатәи ҿиарақәа зеиԥшрахьчара. Ари мариала ажәҩан аҟынтәи иҳазкамшәаӡеит, ари шьала иаахәо ҳамҭоуп. 22 шықәса раԥхьа Гагра ампыҵахалаҩцәа иарҭаз аахақәа уажә идырҽеиуеит, аха аибашьра иннажьыз ахьаа шыҟац иаанхоит. Ҽаанбзиала инеиааит аԥсуа жәлар, иахьатәи арыцхә ҳа ҳзы даара акраҵанакуа рыцхәуп, ихадароу рыцхәуп ҳәа иазаҳԥхьаӡоит, ахақәиҭра, ахьԥшымра анҳауаз амш, ҳазԥыло аныҳәа иакны иаанхар. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду 22 шықәса ахыҵра ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭеи араион ақыҭақәа руааԥсыреи агәалаҟазаара бзиа рыманы иаԥылеит. Гәдоуҭа ақалақь шьыжьы инаркны иалыҩуан еибашьра иахылҿиааз амелодиақәа. Иазгәаҭатәуп аныҳәа аламҭалаз ақалақь ахаҿра шаԥсахыз. Ныҳәатә маҭәала еилаҳәаз, аныҳәатә гәалаҟара змаз хәыҷи-дуи шьыжьы инаркны ақалақь агәҭа аизара иалагахьан. Традицианы ишаԥу еиԥш, урҭ рымҩа хан ақалақь агәҭа игылоу абаҟа ашҟа. Хыԥхьаӡара рацәала уи амҵан ишьҭалон ашәҭқәа. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз минуҭтә ргәалашәара ашьҭахь амитинг аҟны дықәгылеит Гәдоуҭа араион ахада, Аԥсны афырхаҵа Руслан Ладариа. Иахьатәи амш машәыршақә имааиӡеит. Аиааира иахьыԥшымреи ҟалар азыҳәан шәышықәсала ҳабацәа, ҳабдуцәа џьабаа ду рбеит. Ара иахаану иргәалашәоит аибашьра ианалага аҽны Владислав Григори-иԥа Арӡынба, ҳхада ду, Гәдоуҭа араион ажәлар еидкыланы данразҵаауаз иҟаҳҵои ҳәа. Аҭак ажәлар ирҳәаз зегьы ижәдыруеит. Иахьа раԥхьа ҳхырхәоит абри амш зымбаз, иахьымӡаз, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳара ҳҳәоит анацәа, абацәа, зыҷкәынцәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Иҭабуп идуӡӡаны ҳара ҳҳәоит нхыҵынтә, аахыҵынтә ацхыраара иаҳзааз, иҳавагылаз. Иҭабуп идуӡӡаны ҳара ҳҳәоит ҳаҳәшьцәа, аибашьра адәаҿы џьабаа ду збаз. Еизара рҿаԥхьа дықәгылеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Асҭамыр Аршба иан Инга Гба. Иахьа 22 шықәса ҵуеит аибашьра аиааира ҳгеижьҭеи. Уи аиааира ҳзаазгаз ҳаҷкәынцәеи ҳашьцәеи роуп. Аринахыс абзиара ҟалар, еибашьра жәымбааит ҳахәыҷқәа игылаз. Иҭахаз шәыԥсы сакәыхшоуп, сышәыԥсап. Гәдоуҭа Аиааира амш иазкны имҩаԥгаз аныҳәа далахәын Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡалагьы, хаҭала саргьы ишәыдысныҳәалар сҭахуп ҳиааира ду 22 шықәса ахыҵра амш. Ари амш ҳаназхәыцуа, агәырӷьара еиԥш алахьеиқәрагьы ҳзаанагоит. Избан акәзар, зықьҩыла ашьа каҭәаны, рыԥсҭазаара хҭынҵаны иреиӷьыз ҳаҷкәынцәа иахьа иҳавагылаӡам. Сара схырхәар сҭахуп 22 шықәса аиқәаҵәа зшәызымхыц иҭахаз ҳаҷкәынцәа ранацәа шәҿаԥхьа. Схырхәар сҭахуп иахьа зыбжа ҳаибашьра иаҭаны, иахьа уажәраанӡагьы ауадаҩрақәа зегьы ириааины ҳҳәынҭқарра аргылараҿын аус зуа аинвалидцәа шәҿаԥхьа. Схырхәарц сҭахуп иахьа аибашьра зқәыԥшра, зҿара аиааира иадызҵаз зегьы шәҿаԥхьа. Аибашьра иацыз ауадаҩрақәа афронт аҟны изхызгаз Ирина Папба лықәгылараҿы илҳәеит. Аԥсны агәаҟра ианҭагыла, ҳашьцәа дауаԥшьқәа, ҳаҳәшьцәа нарывагыланы, рыԥсҭазаара нақәҵаны, Аиааира амш ҳзааргеит. Урҭ рҭоурых Аԥснаҿы хьтәы нбанла иазынхоит. Ишәыдысныҳәалоит зегьы Аиааира амш. Абзиарақәа ҟалааит. Аҿар шәныҳәазааит, ишәхамышҭааит. Иахьа шәыԥшӡаӡа шәаҵагылоуп. Абри Аиааира амш закәу жәдыруа, иҵегьы иацҵаны, иҵегьы иазырҳаны шәгәырӷьо шәҟалааит. Амитинг ахыркәшамҭазы еизара рҿаԥхьа иқәгыланы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит ашкол хәыҷқәа. Сшәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоуп. Сшәыҳәоит, акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз, уи сара сзыҳәан иреиӷьӡоу баҟоуп. Иазгәаҭатәуп аныҳәа аламҭалази уи аҽни Гәдоуҭеи Афон Ҿыци ақыҭақәеи рҟны игылоу абаҟақәа рышҟа ауааԥсыра рацәа шнеиз. Араион ахадара рыхьӡала аҳамҭақәа рзыҟаҵан иҭахаз рҭаацәа, ирыцхраан згәабзиара уашәшәыроу анацәеи абацәеи. Ақалақь аҟны еиҿкаан афотоҭыхымҭақәеи ахәыҷқәа русумҭақәа рыла еиқәыршәаз ацәыргақәҵақәа. 10 командак алархәны имҩаԥган ашьапылампыл маҷ азы атурнир. Имҩаԥган иара убас ахәыҷқәа еиуеиԥшым реицлабрақәа. Традицианы ишаԥу еиԥш, аҵара араионтә ҟәша сентиабр 29 ауха араион ашкол хәыҷқәа алархәны еиҿнакааит афакелтә ныҟәара. Аиааира мшы аҽны ахәылбыҽхан имҩаԥган жәлар рхаԥшьгаратә ансамбльқәеи аестрадатә коллективқәеи злахәыз аконцерт. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амшныҳәа 22 шықәса ахыҵра нарҭбаан иазгәарҭеит иахьа Очамчыра. Аԥсны Афырхаҵа Витали Гамсаниа анышә дахьамадоу аҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Очамчыра араион аҟынтәи аԥсадгьыл ахьчараз абџьар иаҵагылеит ааны зықьҩык инареиҳаны афырхацәа. Шьҭа ушәҭла иузҳала, сара сыԥсадгьыл, сыԥсынра, уԥшӡарала иргәырӷьала ҳагәқәа. Уа уразҟы знапы иану, аҿар ҳуцәхьаҵуам ҳа Аԥсны, уаԥхьаҟа абзиара узыԥшыз. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны Очамчыра араион ақыҭақәа реиҳарак рҿы еиҿкаахеит апартизантә гәыԥқәа. Аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылеит арԥарцәа, аҭыԥҳацәа, анацәа, абацәа. Усҟан зыгәра агара уадаҩыз аиааира аагаразы хамеигӡарак ҟамҵакәа аӷа иҿагылан аибашьцәа гәымшәақәа. Аибашьра адәаҿы фырхаҵарыла иҭахеит шәҩыла араион иалҵыз афырхацәа. Данҭаха ашьҭахь Аԥсны Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу Витали Гамсаниа анышә дахьамадоу иҳаҭгәын аҿы амитинг аартуа, Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа еизаз ирыдиныҳәалеит иԥшьоу Аиааира амшныҳәа. Ари арыцхә ус ҳара мариала иҳауз акакәны ишыҟам шәаргьы ижәдыруеит, ҳажәларгьы ирдыруеит, ҳҳәынҭқарра анҭыҵ иҳаванхо ҳауааԥсырагьы аԥхьа инаргыланы, агьырҭ ажәларқәагьы еилыкка еилыркаауеит. 22 шықәса раԥхьа ҳҳәынҭқарра абираҟ шәыршәыруа, Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи рҳәааҿы аиааира ганы, ҳажәлар рымч еибыҭаны, ҳҳәынҭқарра аԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа еиҿикааз ҳажәлар агәамч иҭаны, рхы еидкыланы, рымч амеигӡакәа иҟарҵаз, аҭоурых аҿы инхо иааира дууп. Иахьа 22 шықәса ҵит аибашьра ҳалгеижьҭеи. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп. Анацәа, абацәа, зыхшаз ҭахаз, шәаԥхьа схырхәоит. Изаҳауа зегьы Анцәа шәиныҳәааит, шәаамӡа Анцәа шәнишьҭааит, шәадныҳәалазааит. В этот праздничный день я хочу поздравить весь абхазский народ с великим праздником 22-й годовщины победы абхазского народа в Отечественной войне. Пожелать всему абхазскому народу это здоровья, счастья, благополучия, процветания и, самое главное, мирного неба над головой. Ари алаӷырӡгьы ацгәышьоуп, еигәырӷьара дууп. Агәырӷьара, аизҳара, аԥсҭазаара аԥхьа Анцәа ишәҭеиԥш итәа. Анцәа иумырӡын Ҳаԥсынра, ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳапату, ҳчеиџьыка. Анцәа иумырӡын ҳбызшәа. Аԥсынра еиқәырхоуп, шьҭа еиқәырхатәу аԥсуароуп. Аԥсуара еиқәҳархарц азыҳәан аԥсышәала ҳцәажәароуп. Абра ҳахьгылоу иԥшьоу аҭыԥ ҳашьцәа рхы иақәырҵаз, абри ҳара аҿар иҳааӡо, иаԥсахо, апату ақәырҵо, аламысла имҩаԥаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп иахьа, ҳаԥхьаҟагьы сгәы иаанагоит убыс инаҳагӡап ҳәа. Абри амш сара сзы, сара сызҵанакуа абиԥара рзы, уи иахаану зегьы рзыҳәаны даҽакы иузаламкәа иҟоуп. 22 рышьҭахь иахьаҽны ҳара Егры ҳаннеи, аилашәара иаҿын, шьыбжьонышьҭахь аихәлара иалагон, убысҟан Аԥсны акәым, адунеи зегь ҳа иаҳтәызшәа акәын сгәы шааз. Иара убасгьы араҟа ахәыҷбаҳча «Аӡыхь» ааӡамҭацәеи Очамчыратәи актәи абжьаратә школ-интернат аҵаҩцәеи аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ахаҵа шьара скылда реиҳа, бгәы иҩеины сасны, ҳахагьы ибӷа ԥҵәеит аҵәҩҳәа, дыҩит ишьамхы ҽарганы. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵан Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы. Имҩаԥгаз аконцерт аҿы акәашарақәеи ашәаҳәарақәеи нарыгӡон аҭыԥантәи арҿиаратә коллективқәа. Аиааира амш 22 шықәса ахыҵра инамаданы, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭа даҭааит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш 22-тәи ашықәс иаԥылоит ақалақь-фырхаҵа Тҟәарчал. Шьыжьнаҵы ауааԥсыра рымҩа хан Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟа ашҟа. Ари аҽны иргәаладыршәоит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа, аиааира ааигәазтәуаз аибашьцәа, зыбзоурала иахьа Аԥсны иахашәыршәыруа аԥсуа бираҟ. Тҟәарчал амҩа хада бжьы дырҭәааит аныҳәа азгәаҭараз зҽырԥшӡаны аҩны идәылҵыз хыԥхьаӡара рацәала аҿар. Досу иҩнаҭаҿы, ииашьараҿы, мамзаргьы иуацәа рыбжьара димоуп Аиааира амш азы ҭабуп ҳәа зеиҳәаша, аб, аншьа, абду. Сара сҭаацәараҿынгьы иалахәын аибашьра, убас саншьа Минаиа Беслан 24 шықәса дшырҭагылаз дцоит аибашьра. Иара убра дҭадырхоит. Сара сзыҳәан саншьа дфырхаҵоуп. Уи ифырхаҵара сара сзын хашҭра ақәӡам бзанҵы. Хашҭра рықәӡам афырхацәа зегьы еибашьуаз. Избан акәзар, урҭ рыԥсадгьыли рыуаажәлари рзыҳәан рхы иамеигӡеит, рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Сара сықәра ахьынӡаҟоу, дара реиԥш сыԥсадгьыл азыҳәан исылшо маҷуп, аха исылшоит сыԥсадгьыл, сыуаажәлар ибзиа избарц, макьана ибзианы аҵара сҵаларц. Ари амш гәырӷьароуп ҳара ҳзын, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳәар ҳҭахуп ҳашьцәа аиааира ҳзаазгаз. Сара саб, Шьакаиа Роман, деибашьуан аибашьраҿы. Иара иҩызцәеи иареи тҟәаны аӷацәа рнапаҿы иҟан мчыбжьык инареиҳаны, аха урҭ рыԥсадгьыл рымҭиит, ирыдыз адҵа нарыгӡеит. Убри азыҳәан сара сизгәдууп саб. Сҭаацәараҿы еибашьуан, сабду деибашьуан, сабгьы деибашьуан. Аиааира амш сазыҳәан иаҵанакуа есымша аҭынчра ҳауа, ажәҩан цқьахо убыс, ахәыҷқәа зегьы еигәырӷьо. Аиааира амш зегь раԥхьаӡа инаргыланы ахақәиҭра, ҳабацәа иаззыԥшыз амш, иззықәԥоз, Аԥсны аҵеицәа иҭахақәаз зегьы иззықәԥоз ахақәиҭра акәын, иахьа азыҳәан ҳара абас ишаҳҭаху ҳадгьыл ҳақәзарц. Тҟәарчал изызҳауа абиԥара ҿыц рықалақь фырхаҵахь иаадырԥшуеит агәыбылра ду. Ирҭахуп уи аиҭарҿиара амҩа ианыларц. Сара сынхоит ақалақь Тҟәарчал. Тҟәарчал аибашьраан иахнагеит агәаҟра дуқәа, аха иахьа иаҿуп аизҳара, ԥхьацара. Аҟәантәи арахь схынҳәит еиҭа аҵара ашьҭахь, избанзар ара иҳамоуп, иаҳмырӡӡац макьана ҳаԥсуара, ҳаизыҟазаашьа, ауаҩытәыҩса, ауаа реизыҟазаашьа цқьаны иҳамоуп абыржәы иахьагьы. Аҿар изызҳауагьы, Тҟәарчалаа зегьы даара ҳмаҷҩуп, аха зегьы ҭаацәарак еиԥш убыс ҳаизаауп. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа араион иқәынхо ауааԥсыра аныҳәа рыдныҳәало иазгәалҭеит Тҟәарчал аибашьраан иахнагаз амыҟәмабарақәа ишырыӡрыжәыз, уажәшьҭа иззымиааиуа уадаҩрак шыҟам. Тҟәарчал ахы ланамырҟәӡеит аибашьра анцоз, амлакра, ахьҭакра, агәаҟра, иахнамгаз акагьы ыҟаӡам. Аха Тҟәарчалаа рхы ладмырҟәит. Иахьагьы ауадаҩрақәа ириааины, ҳаидгыланы зегьы ҳақалақь арԥшӡара, ашәҭыкакаҷра ҳаҿуп, агәра ҳгоит аиҭарҿиара амҩа ҳшану. Ирыдысныҳәалар сҭахуп Тҟәарчалаа, Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы иахьатәи ҳныҳәақәа зегьы реиҳау аныҳәа. Ақалақь ауааԥсыра ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Тҟәарчал иргылоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аҿаԥхьа. Анаҩс зегьы рҿынархеит Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ирызку абаҟа ашҟа. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ари амш азы иргәаладыршәоит ирывыршьааз рҩызцәа. Ирҳәоит урҭ рхы зқәырҵаз ахьыԥшымра шнаунагӡатәу. Тҟәарчал аибашьра дуӡӡа ахнагеит. Агьшаамызгьы Анцәа имч ала, ҳманалқәа роума, ҳшәақьқәа роума, убри ала ҳалаган ҳгәы ирыӷәӷәаны, иахьа иаҳбо аԥшӡара наунагӡа ицаат. Нас аҳәара ишьҭасҵо убри оуп: ҳаԥсуаа, Аԥсынра аԥшӡа иахьа аныҟәгара ҳазҿу, аибашьра ианалагаз аидгылара иҳамаз, иахьа абас еидыргыланы ҳаԥсынра шьҭыхуа Анцәа иааиҵаат. Џьан ибзиала ҳәа ажәлар зегьы ирасҳәар исҭахуп. Аԥсны инхома, адунеиаҿы иалаԥсаны зехьынџьара иҳамоу ҳауаажәлар зегьы рпраздник ду ирыдысныҳәалоит. Сара Ингырынӡа сцеит, Ингыр усҟан уи амш аҽны. Кәыдры инаркны, нас Очамчыра, нас Гал, нас Кәыдры ҳанаӡеит. Иаргьы ус уи аҽны иақәшәеит. Даараӡа ҳа ҳзын амш дуун, адоуҳала иаау амш акәын. Иаҳрыӡызла, иҳамоула, зегьы рыла, иҳамоу зқьы-зқьы шықәса рыла иахьанӡа иааҳгаз ҳаԥсуарала иаҳԥылт. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира 22 шықәса ахыҵра иазкны Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҿы имҩаԥган аныҳәатә концерт. Амра Амҷԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гал араион аҿы иазгәарҭеит аиааира 22 шықәса ахыҵра амшныҳәа. Араион анапхгара, ауаажәлара, араион аҿы зуалԥшьа назыгӡо аруаа, ашколхәыҷқәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан иҭахаз рбаҟа амҵан. Иааҭгыланы иргәаладыршәеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны аибашьцәа. Аныҳәа аламҭалаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба 70 шықәса ихыҵра иазкыз ахәылԥазы еиҿыркааит иара ихьыӡ зху Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аусзуҩцәа. Амузеи аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуа азы ахәылԥаз мҩаԥган Аҟәа Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә музеи ахыбрахь. Уахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, рабацәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Иарбан милаҭзаалак аҭоурых аҿы далыркаауеит, жәларык раҳасабала дара шьақәгыланы, иҿианы, рхатәы ҳәынҭқарра рыманы рыҟалараҿы алагала ду ҟазҵаз аԥхьагыла. Аԥсуа жәлар ҳаамҭазтәи рҭоурых аҿы ус еиԥш аҟалара зылшаз уаҩуп Владислав Арӡынба. Аԥызацәа рылиаауан аԥсуаа наџьнатә аахыс. Аԥсуа ҳәынҭқарра аиҿкаара зылшаз Леуан Аҩбатәи, жәлар реиқәырхаразы амҩақәа зызыԥшаауаз, рхақәиҭра зхы иамеигӡоз Нестор Аполлон-иԥа Лакоба. Дара ажәлар ирылиаауан, ажәларгьы еицҿакны рнапы иқәыргыланы ахадарахьы инаргон. «Уара иулшоит ҳаԥхьагылара» ҳәа наиаҳәаны рбираҟ наидыркуан уи ижәлар ирылыркаауаз рԥа иаша. Урҭ иагьрылшон рыжәлар реидкылара, рыхьчара, рмырӡра. Ешыратәи амузеи аусзуҩцәа еиҿыркааз ахәылԥазаҿы еиҭаргәаладыршәон Владислав Арӡынба дызнысыз иԥсҭазааратә мҩа, иара ҵарауаҩык, политикк иаҳасабала ишьақәгылара. Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба Ешыра иқәынхо зегьы гәадурас ишрымоу иҳәеит Аԥсны раԥхьатәи ахада, жәлар рԥыза Владислав Арӡынба шьҭрала дара рқыҭа дахьалҵыз. Аибашьра аҟынӡа ахаҿы аиааира ҳарганы ахақәиҭра амҩа ҳқәылеит. Аҳәара мариоуп, аха имариаӡам уи анагӡара. Уи азы иаҭахын ажәлар рыгәрагара, ахеиҿкаара, адгылаҩцәа рырҳара уҳәа убарҭ зегьы. Владислав Арӡынба инаигӡеит зеиԥшыҟам ала. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аиҳабы Марина Тәанԥҳа еиҭалҳәеит хаҭалатәи лгәалашәарақәа. Владислав Арӡынба инапы иҵыҵуаз адокументқәа ирыԥхьо, иҿцәажәарақәа ирзыӡырҩхьоу ирбарҭоуп аԥсҭбара дуқәеи ашьи алаӷырӡи зцыз 413 мши ҵхи имҩаԥысуаз ахҭысқәа шидикылоз. Убри аамҭазы анацәа ргәыӷрақәа идырҳәалон Владислав Арӡынба. Аҵарауаҩ, Аԥсны Афырхаҵа Ҭамара Шьаҟрылԥҳа илҳәон: «Дқәыԥшны илиршаз џьашьатәны, сара уи иҟынтәи исоуз аҳамҭа еиҳау аҳамҭа ахаан иҟамлаӡац. Уи Аԥсны ахақәиҭра ауп. Сара ахаан аӡәгьы иаԥхьа сымхырхәац, аха сшьамхнышгылоит Владислав иҿаԥхьа» ҳәа. Аԥсуаа дрыман ахада, зыгәра ргоз аԥхьагыла, ажәлар рыбзиабара зцыз, Аԥсны Афырхаҵа, «Ахьӡ-Аԥша» актәи аҩаӡара занашьоу, наунагӡа Владислав Арӡынба аԥсуа жәлар драԥхьагыланы мраҵас дырхаԥхо даанхоит, рҳәон ахәылԥазаҿ иқәгылоз зегьы. Владислав Арӡынба иеиԥш ԥсра зқәым ирызкуп апоет Баграт Шьынқәба ицәаҳәақәа: «Ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом». Ахәылԥазаҿы Аԥсны раԥхьатәи ахада изку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, уи ихьӡ зынҩыло ашәақәа нарыгӡеит. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьыжь гәыԥҩык аҿар Ахьӡ-аԥша апарк аҿынтә абираҟ шьҭыхны шьапыла амҩа иқәлеит Егрыҟа. Аҿар акциа азыркит Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа фырхацәақәа ргәаларшәара. Аныҟәара иалахәуп 15-ҩык аҿар. Урҭ изларҳәо ала, аҵыхәтәантәи аамҭазы ауп ари аҩыза анырхәыцыз, убри азоуп рхыԥхьаӡарагьы уи аҟара изырацәам. Абри 22 шықәса раԥхьа ҳабацәа, ҳашьцәа, ҳаб иашьцәа, ҳабацәа рҩызцәа, егьи уҳәа амҩа изхысыз ҳарҿыцарц ҳҭахын. Абраҵәҟьа иахьа шьымҭан ҳаидгыланы ҳдәықәлеит ҳцарц Ингәыр ацҳахьы. Абри ҳара иашоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит, убҩыза ҳхахьы иааит. Убри амҩа ҳарԥшӡарц ҳҭахуп. Сааҭ 10-11 шьымҭан шыҟоу Ингәыр ацҳан ҳнеиуеит ҳәа ҳгәы иаанагот. Ахәылԥаз Ахақәиҭра ашҭаҿы имҩаԥысит итеатралтәыз ақәыргыламҭа, аибашьратә хҭысқәа релементқәа аланы. Раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟаз ақәыргыламҭа иалахәын аибашьратә техникеи аԥыргақәеи. Ари аусмҩаԥгатә хыркәшан аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа рықәгылара ала. Октиабр 1 азы усутә визитла Аԥсны даҭаауеит Ареспублика Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов. Иазгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымбеи иареи реиԥылара, ҩ-республикак рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи ирыҵаркуа азҵаатәқәа рылацәажәараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.